มื้อนี้ภูเขาบ่ค่อยงามปานใดเว้ย ภูผาซาดเนี่ยพี่น้อง ภูผาซาดหน่วยบักใหญ่ โอ้ย ฮ้องดีให้ ออกนอกเลนเนี่ยบ่ได้ดิข้อยนะ ต้องอยู่ในเลน คันออกนอกเลนน่ะ ปี๊ด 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 แล้วมีตำรวจประจำรถเป่านกหวีดให้ โอ้ ภูเขาเป็นขมุกขมัวเนาะ นี่เนาะ PM 2.5 นะ คันแม่นอากาศมันดีๆ นำสิเห็นภูเขาหน่วยบักใหญ่กว่าหม่องนี้นะ บางทีแนวพี่น้องยามแลงมาขี้ฝุ่นขี้ฝอย ควันกะไล ภาวะ PM 2.5 อันตรายเก่ง ขอ รักษาสุขภาพเด้อ ได้รักและเป็นห่วง บ่เห็นหน่วยโคเรียซ้ำ โอ้ย ว่าสิถ่ายวิวงามๆ ว่าให้เบิ่งก็บ่ได้เห็นซ้ำก่อนนี้นะ ฮอดไสแล้วเนี่ย ฮอดซำต้มบ่เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งก่อนเด้อ อ่านป้ายก่อนเด้อ ผู้เดียวสิเนี่ย บ่ได้มานะ บ่าวหอยไตมื้อนี้นะ สิไปนาแห้ว ไปด่านซ้าย ขึ้นห้วยลงห้วยกินกล้วยหน่วยเดียว ผู้พาหลายให้ ไปหาเอื้อย ไปหาเอื้อยอยู่นาแห้ว อันนี้ก็ ไทนาแห้วสิว่านี่ก็ ไทภูเรือก็ดีดอก ไทด่านซ้ายก็ดีดอก แซงรถเด้อ แซงรถเด้อ แท็กซี่เอ้ย มาแต่ไสนะ มาแต่กรุงเทพฯ พุ้นเว้ย มึงทะเบียนพิษณุโลกเว้ย โอ้ย วิวบ่งามปานใดหม่องนี้นะ หม่องนี้ถ้าเฮาเลี้ยวขวานี่ไปท่าลี่ได้เด้อนี่พี่น้อง ไปท่าลี่ ไปฮอดท่าลี่ก็เลี้ยวขวานะ แต่เราจะตรงไป จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่นาแห้ววันนี้ นะครับ นาแห้วไปสองมื้อ มื้อวันที่ 12 นี่ไปงานสงกรานต์ไทยลาว แล้วก็วันที่ 14 นี่ไปงานแห่ต้นดอกไม้ ว่ะ แสงภาว่ะ โอ้ อันนั้นก็งานใหญ่คือกันก็พี่น้อง โอ้ยเว้ย ความจริงนั้นอยากนอนพุ้นให้มันรวดเดียวโลด วันที่ 13 นี่นาแห้วบ่มีงานติ คือวันที่ 13 เนี่ย สิได้นอนโลดนะเว้ย วันที่ 12 แล้วก็กลับมาเมืองเลย วันที่ 14 ก็ไปใหม่อย่างนี้นะ เว้ย วันที่ 13 นี่หางานแน่เด้อ แน่เด้อ นาแห้ว เอ๊ะ คือว่านาพึงมีแห่พระ แห่พระนี่บ่อยากได้พิธีกรบ่น้อเนาะ บ่อยากได้โฆษกติฮ้อน้อ งานแห่พระนาพึงนี่ ทำหางานกัน บ่อยากเมือเว้ยเนาะเฮ้ย ก็อยากไปรวดเดียวมันแล้วโลด วันที่ 12 เนี่ย จะเป็นสงกรานต์สองฝั่ง ฝั่งไทยลาวนะ ใครจะไปเที่ยวโซนนั้นน่ะ วันที่ 13 ก็จะเป็นแห่พระนาพึง วันที่ 14 ก็จะเป็นแห่ต้นดอกไม้แสงภา นะ ใครจะไปทัวร์เที่ยวสงกรานต์อำเภอนาแห้ว เขามีโปรแกรมดังนี้ เนี่ยพี่น้อง ถ้ามันหม่องนี้นั้น ถ้ามันอากาศดีนี่สิเห็นภูเขาหน่วยงามงาม อันนี้มันจะขมุกขมัวในจักหน่อยนี่นะ นี่นะ